Nhũang lứq la sa-ỡn Yiang cớp sễq cubán ban chấp sự, sễq cubán con acái Yiang, cớp đặc biệt la sễq cubán anhia tỗp sễm ai ca yuah dáng Yiang. Khoiq toâq pỡ nâi dŏq tamứng máh sưong ũat khễn, cớp la tễ lứq tadỡi la muoi đoạn phim ma Yiang Yê-su sễng sễt ki anhia tamứng tê, hữm. Ki ma cứq chanchớm máh ca sưong ũat khễn alới tễ tadỡi ki, tễ đơn ca, song ca ki náq anhia hữm la bũi tỡ bữn? Dũ anhia ca yuah sa-âm ki sâng bũi tỡ bữn? Bũi tỡ bữn? Nŏ́q rangiac tháng tỡ bữn bũi bơ. Khân lứq hái toâq pỡ nâi ma hái bữn dáng ý nghĩa ki bũi hỡn. Yuaq cứq chanchớm la cruang Yuan, catữ Giáng sinh nâi la trỗi noâng táq. Noau pỡq lơiq, ma alới ca bữn sampua ki dáng la pỡq lơiq Giáng sinh. Ki ma pỡ nâi cứq chanchớm tabữ nâi la ễn samoât anhia pỡq lơiq. Mahỗi moâm chương trình mahỗi ki ntrớu, có thể anhia chụp bóng kỷ niệm nâi. Moâm ễn ca bữn nhận quà ễn ki cứq chanchớm la bũi lứq. Có thể sanua nâi anhia yuah hữm bũi yuah, ki ma có thể la anhia chu tễ nâi anhia chanchớm o, bũi sanâi, bũi sanâi, bữn toâq pỡ ki. Bữn pỡq lơiq Giáng sinh, pỡq lơiq Giáng sinh tê. Hái dáng cruang Yuan ki noau pỡq, có thể pứt tiền práq. Pứt tiền práq hái thuê xe, cỡi xe, moâm hái dũ ramứh, ki ma cứq chanchớm anhia toâq pỡ nâi tabữ nâi la tỡ bữn pứt tiền práq. Toâq pỡ nâi mahỗi hái bữn cha kẹo cau, moâm ễn hái nhận quà, cứq chanchớm bũi hỡn lứq yỗn hái. Cứq sâng bũi lứq yuaq cứq hữm bữn moat anhia toâq pỡ nâi. Hái dáng la Yiang yỗn tabữ nâi thời tiết la tỡ bữn mia. Anhia bữn toâq pỡ dống rôm hếq, bữn la tamứng sưong ũat khễn. Bữn dáng tễ Giáng sinh la nŏ́q. Hái dáng la Giáng sinh nâi tỡ bữn ống yỗn cũai sa-âm. Giáng sinh nâi tỡ bữn ống yỗn cũai sa-âm sâng, ma hái hữm tangái nâi la pláh cốc cutễq nâi. Pláh cốc cutễq nâi cũai tỡ bữn sa-âm la noau dáng tangái Giáng sinh. Hái mut tâng ngân hàng, hái mut tâng khách sạn, hái trỗi hữm. Noau hữm cây thông Giáng sinh. Noau hữm la chữ Merry Christmas, tức là mừng Giáng sinh. Ranáq nâi, Giáng sinh nâi, tỡ bữn noâng la nsuar sâng. Tỡ cỡn nsuar sâng nâi. Ki ma nâi la lứq samoât, lứq samoât. Tabữ nâi hái rien tễ Giáng sinh, hái dáng thêm tễ Giáng sinh la nŏ́q. La chủ đề cumo nâi la Yiang toâq pỡ cutễq nâi. Ki ma tabữ nâi cứq yoc ễ rien la roap Yiang toâq pỡ cutễq nâi. Roap Yiang toâq pỡ cutễq nâi. Hái dáng la Yiang toâq pỡ cutễq nâi la tỡ cỡn la Yiang ỡt tâng cutễq nâi, ma án la tễ paloŏng toâq pỡ cutễq nâi. Cỗ ngkíq yuaq parnai Yiang pai la Yiang toâq pỡ cutễq nâi. Ki ma tangái Yiang toâq ki tỡ bữn noau dáng. Tỡ bữn noau dáng. Tỡ bữn noau roap án. Hái hữm la sa-ữi náq cũai tâng dỡi ki la noau tỡ bữn dáng yuah, tỡ bữn roap yuah. Ki ma cứq hữm tâng Brũ hái cũng bữn tê, pai nsuar ma atỡng tễ con Yiang. Tỡ dáng. Nsuar tê, cứq sanhữ tễ carnễn, nsuar la talán. Talán ma con Yiang ki ntrớu. Talán ki la lứq hái pai la bất kỳ tữ ca án loŏh sĩ carah án ki ntrớu, la péq nêuq tháng, o tháng. Ki nâi ntrớu ki talán ma cỡt ki nêuq, ai nâi cỡt nêuq tháng. Ki ma tỡ cỡn lứq talán mŏ, tỡ cỡn, la con Yiang ki ntrớu. Án cha, léq rangiac tháng ki toâq hái. Khân hái ma tỡ bữn dáng Yiang, láng ki tê. Khân hái tỡ bữn dáng Yiang la lứq samoât la Yiang ca o, ki lứq samoât lap lứq yỗn hái. Yuaq hái dáng la nâi la tỡ bữn pai nsuar sâng. Ma nâi la lứq samoât. Ma hái rien tabữ nâi la hái nhêng cũai aléq roap Yiang. Alới ca roap Yiang ki ntrớu ki? Cớp Yiang ca toâq pỡ cốc cutễq nâi ki la Yiang léq? Ễn cứq pai la, pai nsuar Brũ hái. Cỗ nŏ́q ma bữn tâng Brũ hái ma bữn nsuar ki? Yuaq la tâng mứt pahỡm hái la Yiang Sursĩ khoiq tễng nứm chơ la bữn Yiang. Hái chanchớm nứm tâng mứt hái la bữn Yiang. Ki ma hái tỡ dáng Yiang léq la Yiang o. Hái tỡ dáng Yiang léq la lứq Yiang. Pĩeiq tỡ bữn ŏ́c ki? Cứq chanchớm la lứq pĩeiq ŏ́c ki. Yuaq khân lứq hái tỡ bữn dáng Yiang ki, Yiang léq la ma hái sang nheq. Tễ mbŏ́q nsuar manoaq la ramứh án la A-nha. Án sa-ỡn Yiang án. Án táq toâr lứq pêl bũi sa-ỡn Yiang án. Ki ma toâq vớt ki Yiang án toâq. Yiang án toâq na rup cũai ayoaq, mpiq nheq, ai nheq. Vớt ki ayoaq ki toâq, ki án tũih ayoaq ki: Mới pỡq yơng tễ nâi. Ỡt tâng nâi noau pêl cha, moâm tễ nâi mới loŏh tễ nâi. Vớt ki ayoaq ki toâq, mới tim pỡq dống ayoaq cán cumai ki. Yiang án ca A-nha ki, ki toâq lứp, trỡm tâng dống A-nha ki. A-nha tỡ cỡn anhia hái nâi nơ, nsuar A-nha la. Ki vớt ki la án túh ki. Noâng sa-ỡn Yiang án ki bô. Ki toâq vớt ki trỗi láng. Toâq vớt ki dống sũ ntrớu nâi, noau pai la thất bại la hoàn toàn. Ki la nsuar thôi. Ki ma khân lứq hái ma tỡ bữn dáng Yiang, hái tỡ bữn dáng Yiang la lứq Yiang ca toâq pỡ cốc cutễq nâi, ma hái tỡ bữn roap án, ki lap lứq yỗn dỡi tamoong hái. Hái sâng parnai Yiang pai la Yê-su toâq pỡ cốc cutễq nâi. Tangái nâi tỡ bữn noâng ống cruang Yuan sâng mŏ, túh plốc trũ nâi, hỡ cruang Liau, cruang ntrớu cruang la dáu. Sự Giáng sinh nâi la cỗ tian ntrớu? Cỗ tian Yiang Yê-su toâq nâi la sự kiện toâr nhất, trọng đại nhất ma cả thế giới nâi tỡ bữn noâng pai tỡ bữn lứq. Lứq samoât Yiang Yê-su toâq, Yiang toâq, Con Yiang toâq. Tỡ bữn noâng nsuar sâng yỗn hái, ma nâi la lứq Yiang. Parnai Yiang pai: Bữn manoaq carnễn sễt yỗn tỗp hái. Bữn manoaq carnễn samiang khoiq noau chiau yỗn tỗp hái. Noau dŏq án la Cũai tĩeih blễng lứq, Yiang Sursĩ ca sốt toâr lứq, Mpoaq ca ỡt mantái níc, Con Puo ca ndỡm ŏ́c ien khễ. Hái hữm noau atỡng tễ Yiang Yê-su toâq, láng ki Yiang Yê-su la Yiang ca tĩeih blễng lứq, la Yiang ca sốt toâr lứq. La Mpoaq ca ndỡm ŏ́c ien khễ. Ŏ́c ien khễ, hái hữm tâng thời gian nâi ŏ́c túh coat nơ. Ki ma sa-ỡn Yiang, Yiang yỗn hái bữn ŏ́c ien khễ. Cỗ nŏ́q ma noau dŏq Yiang Yê-su la Yiang? Ki nhũang lứq la chính Yiang Yê-su pai cứq la Yiang. Ma bar ễn la parnai Yiang pai. Moâm ễn la Yiang Yê-su tamoong pỡ cốc cutễq nâi, án táq ranáq salễh apáh án la lứq Yiang. Anhia chu, mahỗi cứq sễq blớh pái ŏ́c. Noau blớh ki bữn quà. Bữn quà yỗn hái, bữn phần thưởng quà yỗn hái. Yê-su táq ranáq salễh. Tangái nâi hái hữm, hái dáng loah hỡn ễn la cỗ tian parnai Yiang. Hái con acái Yiang, hái bữn parnai Yiang. Parnai Yiang pai Yiang Yê-su la tâng Yang pún 1, rana 10 toâq rana 13, pai la án ỡt tâng cốc cutễq nâi. Cốc cutễq nâi la án toâp tễng, ma cũai tâng dỡi nâi tỡ bữn sacoal án. Ơ, ta ba lứq, lâp lứq yỗn hái tỡ bữn sacoal. Machớng cũai tâng dỡi mbŏ́q, alới tỡ bữn sacoal Yiang Yê-su. Alới tỡ bữn sacoal Yiang Yê-su. Sẽ la tâng plỡ pỡq la bar mul. Anhia sacoal tâng mul ki la muoi la nau? Muoi la nau? Nau dáng bữn? Yiang Yê-su muoi nau ki. Cứq chanchớm la dũ náq hái hữm, muoi rup ki la rup Yiang. Hái dáng la Yiang Yê-su la Yiang tễ paloŏng toâq cutễq nâi. Án la Yiang. Yiang Satan cũng la yiang. Ki ma yiang Satan ki trô, parnai Yiang pai án toâq dŏq ễ talốh, toâq dŏq pứt cũai. Án thũ phếq cũai, thũ phếq cũai. Hái dáng tễ mbŏ́q án thũ A-dam Ê-va, la tổ phụ cũai hái. Tễ dâu Yiang Sursĩ tễng A-dam Ê-va thôi. Ki ma yiang Satan nâi dững dŏq ễ talốh A-dam Ê-va. Tangái nâi yiang Satan dững thũ phếq cũai hái. Máh yiang cutễq nâi sốt nhất la yiang Satan nâi. Sốt nhất la yiang Satan nâi. Cỗ ngkíq tangái nâi ma sa-ữi náq cũai tỡ bữn dáng Yiang Sursĩ ki. Cuối cùng la tamứng la puai ngê yiang Satan. Ki ranáq yiang Satan la ranáq sâuq. Án yỗn lứq hái táq ranáq sâuq. Ki ma Yiang Yê-su toâq dŏq trô, dŏq chuai cũai. Hái hữm máh cũai ma yiang sâuq táq trô nhiam, ễ yúh. Tâng hội thánh hái cũng bữn bar pái náq chơ yiang sâuq táq. Ki ma sa-ỡn Yiang, toâq alới mut sa-âm Yiang ki trô, hái hữm Yiang palai. Ĩn alới dống sũ alới Plai Hiap. Alới hữm raloaih lứq la dống sũ alới Plai Hiap nâi, dống sũ alới mpoaq Ca-lep nâi. Cũng la yiang sâuq táq. Cớp nhất la tâng cruang Liao sa-ữi lứq, mông cruang la ngai saran, cũng sa-ữi lứq la yiang sâuq táq. Ki ma hái hữm la Yiang Yê-su toâq dŏq chuai cũai. Yiang Yê-su toâq cutễq nâi dŏq chuai cũai. Ki ma cũai aléq roap Yiang Yê-su? Ki ŏ́c bar, hái hữm cũai aléq roap Yiang Yê-su toâq cutễq nâi ki. Tiếc lứq tadỡ phim hái tỡ bữn hữm, ki ma cứq atỡng bĩq yỗn hái dáng la tâng dỡi ki sa-ữi náq cũai tỡ bữn roap Yiang Yê-su. Ki ma bữn bar tỗp cũai. Bar tỗp cũai ki la nau? La muoi la tỗp alới cũai khét, tỗp alới cũai rangoaiq lứq. Alới nâi la đã là nhà bác học, khoa học á. Alới ki la rien tễ mantỗr. Alới puai mantỗr. Alới nhêng mantỗr ki pỡq, ma toâq pỡ Yê-su sễt ki, mantỗr ki tangứt tâng ntốq Yê-su sễt. Ŏ́c la chu Yiang Yê-su nâi la ranáq salễh. Ma alới ca tỗp alới rien tễ mantỗr nâi, rien puai tễ mantỗr ki. Alới chuaq Yiang, alới pỡq chu dống Hê-rôt, puo Hê-rôt. Alới blớh puo Hê-rôt. Alới nâi la cũai rangoaiq, máh cũai ca hái pai la khoa học, alới phải toâq pỡ puo, alới blớh puo la tỡ cỡn cũai bình thường. Puo roap alới. Ki puo pai, puo blớh nheq máh cũai I-sarel: Nau la dáng Yê-su nâi Yiang, Con Yiang sễng sễt ntốq léq? Ki alới ki pai Con Yiang sễng sễt tâng vil Bet-lahem, cruang Yudê. Ki ma puo Hê-rôt atỡng tỗp alới nâi pai neq: Anhia pỡq chuaq con ki nơ. Anhia tamóh con ki, anhia atỡng cứq tê, cứq yoc ễ sang án tê. Tỡ cỡn, ma án yoc ễ cachĩt. Án yoc ễ cachĩt carnễn ki. Án ễ cachĩt Yiang Yê-su. Ki ma án tỡ bữn têq bữn cachĩt Yiang Yê-su. Ki ma tâng sadâu ma Yê-su sễng sễt ki bữn muoi tỗp ễn, la tỗp bán cữu. Nâi la tỗp cadĩt lứq. Alới kĩaq cữu la tâng làng, có thể la cữu alới thuê. Ki ma sadâu ki ranễng Yiang Sursĩ toâq atỡng alới. Ơ, alới ngcŏh sanâi. Nŏ́q plư tháng tabữ nâi, plang tháng ki alới ngcŏh lứq. Ki ma ranễng Yiang Sursĩ pai neq: Chỗi ngcŏh ntrớu, cứq atỡng anhia muoi ranáq bũi o lứq yỗn nheq tữh cũai. Ranáq bũi o lứq yỗn nheq tữh cũai. Tangái nâi tâng vil Davĩt, bữn manoaq cũai sễt chơ dŏq chuai amoong. Bữn manoaq cũai sễt chơ dŏq chuai amoong anhia. Yiang toâq dŏq chuai amoong dũ náq cũai hái. Hái dáng la parnai Yiang pai neq: Yê-su Crĩt toâq cốc cutễq nâi dŏq ễ chuai amoong máh cũai ca bữn lôih. Chuai amoong máh cũai ca bữn lôih. Hái dáng la dũ náq hái la moang bữn lôih nheq. Có thể hái pai cứq tỡ bữn lôih choâng moat cũai, cứq tỡ bữn lôih cớp án nâi, tỡ bữn lôih cớp án ki, ki ma hái lôih cớp nau dáng? Hái lôih cớp Yiang. Hái lôih cớp Yiang, cỗ ngkíq ŏ́c lôih táq yỗn cũai hái ŏ́q ŏ́c ien khễ. Ŏ́c lôih ki táq yỗn hái tamoong tâng ŏ́c túh coat. Ntrớu la hái ngcŏh, ntrớu la hái tan, ntrớu la hái pai la ŏ́q ŏ́c ien khễ loâng. Ki ma sa-ỡn Yiang, muoi số con acái Yiang alới roap Yiang, toâq can nâi hái hữm Yiang yỗn hái vớt tễ ŏ́c lôih, tức là ĩn parnai ca cũai dỡi nâi, cũai tâng dỡi nâi nau pai la nghiệp. Án dŏq la hái táq dâu nỡ acán nghiệp ki trô. Nau têq yỗn hái vớt tễ nghiệp ki? Ki muoi số alới các tôn giáo ki pai trô: Táq o, táq o dŏq têq pứt chíq acán sâuq ki, tỡ bữn puai noâng hái. Ki ma tỡ têq, sễm ai. Khân lứq hái tỡ bữn chuaq Yiang, hái tỡ bữn píh chu Yiang ki, acán ki la tỡ têq pứt, án puai níc dỡi con, dỡi châu, dỡi chễ hái. Cỗ ngkíq hái hữm sa-ữi náq cũai mpoaq táq tam nŏ́q ki con roap. Ki ma parnai Yiang pai cũai aléq ca roap Yiang ki trô, ŏ́c lôih ki Yiang chut nheq, án tỡ bữn têq puai noâng hái. Hái hữm ki la ŏ́c bốn lứq yỗn cũai ca roap Yiang. Cỗ nŏ́q alới roap Yiang, anhia dáng? Alới roap Yiang, yuaq alới dáng raloaih lứq Yiang Yê-su la Yiang ca chuai amoong. Cũai ca roap Yiang nâi tức là alới noap samoât Yiang Yê-su. Tâng clống ki bữn cũai sốc, bữn cũai rangoaiq, la tỗp alới cũai khét. Hái chỗi pai ơ alới cũai sa-âm Yiang la cũai sacũl, cũai sa-âm Yiang la cũai cadĩt. Tỡ bữn. Tangái nâi, tâng thế giới nâi la 8 tỷ người ki, tâng clống ki la 3 tỷ, gần 4 tỷ người la sa-âm Yiang, noap Yiang Yê-su nâi. Cỗ nŏ́q ma sa-ữi náq cũai rangoaiq, cỗ nŏ́q ma sốc bữn ma nau chuaq Yiang? La nau dáng raloaih lứq la Yiang dŏq chuai amoong raviei hái. Cỗ tian Yiang Yê-su sễng sễt cốc cutễq nâi, cuchĩt tang cũai, ma tangái nâi hái hữm bữn dũ aluang sangcáng. Tâng ntốq léq anhia dáng aluang sangcáng ỡt, sanua nâi anhia dáng? Tâng bệnh viện, bệnh viện la ntốq chuai cũai, dŏq atỡng tễ Yê-su. Aluang sangcáng ki la ntốq ma chuai cũai. Ki ma hái dáng la bệnh viện chỉ có thể chuai hái phần xác thôi. Bệnh viện chuai hái xác, hái a-ĩ nâi có thể la hái thâu, hái a-ĩ ma có thể hái bớc chũl ki bệnh, bác sĩ án palai. Ki ma ngay cả bác sĩ pai neq: Hếq chỉ có atớt neq thôi nghang anhia, ma ratớt nghang anhia la Yiang yỗn. Yiang tễng, hái ca bữn nghang hái ma án tamoong níc, án tamoong níc la Yiang tễng. Ngay cả bác sĩ pai la Trời, Trời, và cũai Yuan pai la Trời, tức là hái Yiang Sursĩ. Trời ki là Đức Chúa Trời, là ông Trời, la Yiang chuai amoong. Cỗ ngkíq la sa-ữi náq cũai hái roap Yiang Yê-su, yuaq hái dáng raloaih lứq la Yiang Yê-su la Yiang chuai amoong. Parnai Yiang pai khân lứq cũai aléq ca roap Con nâi ki trô, raviei cũai ki tỡ nai cuchĩt pứt, ma bữn tamoong mantái. Cũai aléq ca roap, cũai ki bữn ŏ́c poang tễ Yiang. Cũai ki bữn ŏ́c Yiang Sursĩ tê, cũai ki bữn ŏ́c ien khễ. Parnai Yiang pai Yiang Sursĩ cỗ ayooq nheq tữh cũai, ngkíq án yỗn Con án sễng cutễq nâi. Cũai aléq sa-âm Con nâi, raviei cũai ki tỡ nai cuchĩt pứt, ma bữn tamoong mantái. Sanua nâi cứq sẽ blớh pái ŏ́c yỗn alới ca, khân lứq alới ca yoc dáng. Anhia ta-ỡi ki, ki mahỗi sẽ bữn phần quà yỗn anhia. Yỗn alới ca ban tổ chức chuẩn bị nhũang. Muoi la Yiang Yê-su sễt tâng vil léq, cớp ntốq léq án sinh? Sễq nhia yững atĩ, alới ca yũah dáng Yiang. Noau têq dáng tỡ bữn? Nhia hái chuai tâng alới, yỗn alới ta-ỡi bữn. Yiang Yê-su sễng sễt tâng vil léq, cớp ntốq léq án sinh? Ntốq léq án sinh? Bữn tỡ bữn? Noau dáng, hái yững atĩ, chơ hái bữn micro, chơ bữn quà muoi. Quà đặc biệt. Noau dáng tỡ bữn? Noau dáng yững atĩ, alới ki pỡng pỡng. Chơ, yững atĩ. Ai, ai, chiau micro ki yững atĩ. Yiang Yê-su sễng sễt tâng vil léq, cớp ntốq léq án sinh? Vil léq, vil léq? Vil léq? Quà mới. Vil léq, dáng tỡ, vil léq án sinh? Vil léq? Tarang. Noau dáng tỡ bữn, tâng tỗp canŏ́h ễn? Khân alới khân ca hái yỗn tacu, ki chắc chắn bữn phần quà chóq alới nơ, nhớ nơ. Noau ễn têq trả lời câu nâi? Noau ễn trả lời têq? Vil léq? Vil léq Con Yiang sễng sễt? Noau dáng tỡ bữn? Cắt à. Chơ, khân alới, khân tỡ bữn têq, ki hái clong câu canŏ́h ễn. Cumo léq Yê-su sễng sễt? Cumo léq Yê-su sễng sễt? Maléq chơ dũn Yê-su sễng sễt? Ễn têq, dáng tỡ bữn? Khễ nâi chắc. Alới thanh niên, ma alới ca sinh viên, học sinh. Alới ca sinh viên, học sinh, la sinh viên, học sinh hái. Sễq yững atĩ alới học sinh, sễq la học sinh cái gì? 25 tháng 12. Chơ. Maléq dũn chơ? Chơ nơ, yũah, yũah pĩeiq ma, yũah pĩeiq ma, yũah đâu, yũah đâu. Maléq dũn chơ, tễ Yê-su sễng sễt? Maléq dũn chơ tễ Yê-su sễng sễt, ma hái sanhữ kỷ niệm nâi, maléq dũn chơ? Chơ, chơ, khễ, án Yiang. Chơ, hái bữn muoi quà nơ, chơ nơ, chơ nơ. Câu thứ ba. Chơ nơ, bar náq, chơ nơ, dững roap alới nơ. Ki yỗn quà. Máh cũai léq roap Yiang tâng sadâu án sễng sễt? Máh cũai léq? Séq tỗp cũai roap Yiang Yê-su tâng sadâu án sễng sễt? Sễq alới ca yũah dáng Yiang hái, hái yững atĩ, noau dáng tỡ bữn séq tỗp? Chơ nâi pĩeiq, pĩeiq, alới ta-ỡi chơ, alới ta-ỡi chơ, alới ta-ỡi chơ. Chơ, tỗp léq, tỗp léq? Tỗp ntrớu? Chơ, tỗp léq? Chơ, tỗp ntrớu, tỗp cũai ntrớu? Chơ, cũai bán cữu, cũai ntrớu ễn? Chơ, chơ, ki pĩeiq chơ, án chơ, ki đặc biệt la bar quà, chơ yỗn án nơ. Sa-ỡn Yiang án la bữn ta-ỡi, hái yỗn hái. Cỗ ngkíq tâng giờ nâi, ki ma ki chom la hái có thể dáng chơ la, hái tỡ bữn, hái pai la hái sam, tỡ la hái sâng tễ Yiang, tỡ la mùa Giáng sinh, hái tưởng la hái dáng. Giáng sinh la ntrớu? Atỡng tễ Yiang Yê-su sễng sễt tâng vil Bet-lahem, cruang Yudê, la cruang I-sarel sanua nâi, ki hữm. Cruang I-sarel sanua nâi, ki la ntốq Yê-su sễng sễt. Vil Yê-su sễng sễt la vil Bet-lahem. Cách la Yaru-salem, ki la séq yám kilômet, ki la ntốq ki la Yiang Yê-su sễng sễt. Muoi ễn la maléq dũn Yê-su sễng sễt, ki máh ta-ỡi chơ la 2025 năm chơ. La noau ngih tễ tangái Yê-su sễng sễt loâng noau ngih lịch nâi. Hữm, Yê-su toâq dŏq tampễq lịch tiaq cớp lịch tamái. Hái dáng la Yiang toâq dŏq chuai cũai. Cỗ ngkíq, ngay cả cũai rangoaiq, cũai sốc bữn tangái nâi tâng cruang tiah, ma noau chuaq ravoât Yiang, noau roap Yiang, noau sang Yiang, ki hái tỡ bữn sang noâng máh yiang tâng cốc cutễq nâi, ma hái sang Yiang Sursĩ, ki sang na mứt pahỡm nơ, hái sang na ŏ́c khễn nơ, sang na câu sễq, hái hữm la khễ lứq, ma Yiang chuai, hái bữn ŏ́c ien khễ, ŏ́c bốn puan, cỗ ngkíq sễq Yiang chuai rỗi nheq hái, ki sễq nheq máh nâi. Amen.